Мусулман адамдан, гьа, тувгъандыр о. Тувгъан, тувгъан адамдан тувгъан яшлыгъа дейим, яхшы. Мусулман атлагъа мусулманланы атларын къоймагъа тарыкъ. Мусулманлагъа мусулманланы атларын къойма тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар ерге гелген заманда яда бир адам гелген заманда атын сорап къарай болгъан, ахтарып. Яхшы маъналы аты бар буса, къоя болгъан. Бир яман маъналы атлары бар буса, маънасы арив тюгюл буса, алышдыра болгъан. Мисал учун, бир адам гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, ону аты Гьазан болгъан. Ону маънасы, арапчадан къумукъчагъа айландыргъанда, пашманлыкъ деген зат. Пашманлыкъ деп ат къойгъан болгъан бирев оьзюню уланына. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелгенде, о сорап, атын билгенде айтгъан: «Сен пашманлыкъ тюгюлсен, сен шатлыкъсан», – деген. О айтгъан: «Мени атам къойгъан атны алышдырмайман», – деген о. Пайхаммар да, яни, борч тюгюл чю, къойгъан оьзюне. Шо адам айта, шо пайхаммарны атын алышдыр деп айтгъанны алышдырмагъанлы, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин тайпабыздан пашманлыкъ таймагъан деп айта. Даим ону яшларыны яшлары айта бу хабарны уже. Бу айта, бизин тайпабызда барында да, къарагъанда, даим бир пашманлыкъ таймагъан деп айта. Ат бек роль ойнай. Роль деп орусча айтып къояйым. Бек асар эте ат. Яшыл авлакълагъа, къургъакъ ерге гелгенде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, адамлар не дей, бир къургъакъ ерни гёргенде, къургъакълыкъ деп ат къоя. Бир ерге яшыллыкъ, гьар затгъа гёре ат къоюп къоя чы. Шолай бир къургъакъ ери болгъан. Бу ерде, бир ерге гелгенде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъанда, о айтгъан: «Къургъакълыкъ», – деп, шолай атын айтып къойгъан. Пайхаммар айтгъан: «Тюгюл», – деп айтгъан. «Шо яшыллыкъ», – деген. Къургъакъ ерге яшыллыкъ деп ат къойгъан, шо ер яшыл болгъан. Ат адамгъа бек асар эте. Арив атлар къоймакъ шо саялгъа тийишлидир. Бир гиши гелген, оьзюню аты Нар, токъта, Лагьаб болгъан, дей. Атасыны аты буса Жамр болгъан, дей. Яда оьзюнюки Жамр болгъан, атасыныки Лагьаб болгъан, тайпасы буса Нар деген тайпадан болгъан. Шолай уьч де сёзден жыйылгъан, аты да, атасыны аты да, тайпасыны аты да болгъан. О сёзлени, Жамрат деген сёзню аты жужум деген зат, къызыл жужум. Лагьаб деген зат ялын деген зат. Нар деген зат от деген зат. Шо атлары бары да, оьзюню аты, атасыны аты, тайпасыны аты да, шо бары да, тухумуну аты шо от булан байлавлу атлардан болгъан. Сорагъанда, огъар айтгъан: «Бар, сени уьюнг яллай тура», – деген. Атлар бек асар эте. Шо саялгъа атланы, эрши атлар къоюлгъан буса да, арив атлагъа айландырмагъа тарыкъ. Эрши атлар къоюлгъан буса, арив атлагъа айландырмагъа тарыкъ. Биревлер билмей къоя, бек эрши атлар бар. Руманият деген ат бар, мисал учун. Румынка деген зат. Испаният деген ат бар, испанка деген зат. Олай айтыла болгъан, алда къулланы гелтире болгъан чы, къарабашланы, рабынялар гелтирип тутуп биледин. Баягъы Испаниядан гелгенине испанка, Румыниядагъы румынка деп. О атлар маънасы ёкъ затлар чы олар. Дагъыдан да бек бетерлери бар. Мисал учун, атын айтмай къояйым бу сёзню, яда биревлеге тие алмасын учун. Саякъ деген переводу булан перевод этилеген атлары бар. Шо гьар ким оьзюню атын билип, ахтарып къараса яхшы болур. Саякъ юрюйген, пурч юрюйген къатын деп ат къойгъан бир къатынгъа. Арап сёзю, арап сёз болгъанда, арап сёз о яман къатынгъа айтылагъан сёз ону. Арап сёз деп алып къоягъан зат тюгюл чю. Бирлери Хизанат деп къоя. Хизанат деген шкаф деген зат. Къыз яшны аты Хизанат деп къойгъан бирлери. Шкаф деп ат къоюламы? Бу бир лезги якъларда бар деп айта, Роберт деп, яда тувгъанда не зат, не сёз болса, шону атын къоюп къоя деп. Олай ярайгъан зат тюгюл. Мусулман адам ахтармагъа тарыкъ.